အစှၤအကလၢ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ. 2025 နံၣ် လါစၣ်နဝါရီ 8 တၢ မုၢ်ကနံၤအံၤ ယကဖီၣ်လီၤတ့ၢ်အံၤ ဘၣ်နသ့ၣ်စဲပြးနီၣ်ဘိ လၢဝ့ၢ်ပသ့ ဂဲၤထၢၣ်သုးစမါလိာ် စမါလိာ်စဝံလၣ်ဖၣ် သုးဘူးအဂၤ 80 ဘျဲၣ် လၢစဒုးစံယၤဖၣ်သံနီၣ်ဂၤ ဧရာဝတီခၢၣ် လၢဝ့ၢ်ပသ့ ရွှေမင်းတင်တဝ့ၢ်အဖုၣ် စဝံ 6 တီလိာ်သုးအခၣ်ထံးစမါလိာ်ကၠီဖၣ် ဘၣ်လ့ထၢၣ်မၤလိာ်သုးစမါအမွဲ စဝံလၣ်စမါလိာ်ဘူးအဂၤ 80 ဘျဲၣ်ယီၤ သံလၢစဒုးစံယၤအမ့ၢ်အဖၣ်နီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. စမါလိာ်ဖျါဂီၤအဂဲအီၤ အဂၤ 100 ဘျဲၣ်ယီၤ စခွ့လၣ်ထးအ့ၣ်လၢ မုၢ်နုာ်လံထိၣ်ခၢၣ်နီၣ်သုးစမါလၢထိၣ် နတခ အဖၣ်လၢ် သုးမုၢ်အီၣ်ဂီၤ 2024 နံၣ် လါဒံၣ်စဲဘၢၣ်ဖၣ် စသုးစၢလိာ် လၢခၢၣ်စူၢ်ခၢၣ်နီၣ်အခါ ဘၣ်ဒၣ်ဒုးလိာ်စၢလိာ် AA အရခၢၣ်သံၣ်တၢ် ဘၣ်ထဲးသံးထီၣ်လိာ်အကၠီ သုးခီစၣ်ဘိးထ့ဘူးသံအီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဧရာဝတီခၢၣ် ဘၣ်အစိာ်ထိးဝဲထၢၣ် ကဘၣ်မၤသုးစမါလိာ်စဝံလၣ်ယီၤ အဲၣ်ဒိးထိးသးသုးမုၢ်ဒဲး အသးလၢ်စၢ်ပၡါလၢဖးဒဲး စးထၢၣ်မၤထးဝံၤ ဂီၤ 2024 နံၣ် လါမၢ်ၡးဘၣ် ပၡါအဂၤ 400 အထၢၣ်ဖၣ်ယီၤနီၣ်ဘိ တီလိာ်အံၤစမါလိာ်လၢ ရွှေမင်းတင်တဝ့ၢ်အဖုၣ်ဖၣ် စဝံ 6 စတီလိာ်သုးစမါလိာ်ကၠီအခၣ်ထံးသုးမုၢ်ဒဲး အ့ၣ်ကပူၤဝ့ၢ်ဒီး ကွ့ကီဝ့ၢ်ဖၣ် စဝံ 5 အဖုၣ်ထီၣ် တီလိာ်သုးစမါလိာ်ကၠီသုးမုၢ်လၢ်သံအီၤ သုးထးအလၢ်နံၤလၢ်ဂီၤ တီလိာ်အံၤသုးစမါလိာ်အကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤနီၣ်ဘိ လၢဧရာဝတီခၢၣ် ဘၣ် ကဘၣ်မၤသုးစမါလိာ်ယီၤ ထီၣ်ဆူလိာ်စဝံ 8 ယိၤဂီၤ ဂဲၤထၢၣ်ကၠၢ်ပၡါလၢဖးယီၤနီၣ် စပြၣ်စပြၣ်ခိၣ်နၢ်သံနီၣ် ဖံးအံးထီၣ်ဂီၤ ဂဲၤထၢၣ်ကၠၢ်ပၡါလၢဖး ဘၣ်ထိး သုးခီစၣ်ထဲးဖီၣ်စီၤစၢလၢဖးပၢ်နီၣ်လီၤ. မွဲဘၣ်မၤသုးစမါလိာ်ဂီၤ လၢနၢနၢနီၣ် သုးဝ့ၢ်လၢ သုးစဒုးစံယၤအမ့ၢ်ယၤအခါ သုးဖၢခိၣ်နၢ်လၢနၢနၢသံအပၢ် ဘၣ်ထဲးသံ စဒုးစံယၤဖၣ် လၢမၤအီၤဒဲး သုးမုၢ်ဖၣ် မၤစီၣ်မၤနီၣ်သုးဝ့ၢ်လၢ သုးအမ့ၢ်ယၤအခါ အဝဲသ့ၣ်အဂ့ၢ်ဒီးသံဒဲး ဘိးစဲလိာ်သးလၢဖး လၢနံၣ်တဘၣ်အကၠီ ကိးနံၣ် စဲးဖျိးအီၤနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ.